ذواد نفرح واد نزهى واد نجمل الدريت واد نجمل العائلات. ذوا ذبريدنا. هذا ما كان، هذا بريد. اسمع، نبتو سوق سي صبحيت نغ نبتو قبل واس ن ينار. انني اصاد ينار. ونتساق اندين واد ناوي شال ونيي المسدا جديد ونيي ارشمن ونيي بربوش ونيي كل شيء نتساوي. هبطنا الشغل هيدي هدارت، هاي امغارين خدمن غوصة يسدنان مزيان. وكل نخدم، وكل نخدم جميع، نتعشى جميع، نكال جميع، وكل ذاوماثن. امغار ذباباتنا، هامغارت ذيماتنا، هالوست ذوتلماتنا. وكل نجمل. نجمل ذبابين ولاش ن بطو. ايوه. بطو اميرا قلا. تقول الحاجة، مستمعينا ومستمعاتنا، وهي تصف أجواء أنا كي الغرايف، أنا كي الدري تاتا الله يبارك. أرباه نحفظ. آمين إن شاء الله. أرباه ذي القسم. أيوة. أرباه ذي وش لهنا. آمين يا رب. ذباب تقاليد نحزيش. الله يبارك. ذباب تقاليد ميال العوامين. النية النية. الحاجة تقول، مستمعينا ومستمعاتنا، وهي تصف أجواء الاحتفال برأس السنة الأمازيغية، أنه بالعادة يبدأ صبيحة اليوم، ومن خلال تحضير بعض الأكلات المعهودة والمعروفة في المنطقة، على شاكلة مثلا ما يعرف محليا بالغرايف، عبارة عن طبعا فطائر، بالإضافة الزبدة هاتاي، أيوة، نقار نشنين نقار الدهان. الدهان يعني، أيوة، اللي هي الزبدة. هي الزبدة الطبيعية. هي نقار إيرشمن. إيرشمن هي عبارة سلقدي سكاكلي c'est bon. هي عبارة عن الطبق المميز في هذا اليوم، إيرشمن.